Madak i kau, Iyus beli mobil, rasa tak percaya aku. Nar kalu, laki tak nar gawe, kalu noyol. Ya Allah, semoga hari ko hamba dapat ilmu yang bermanfaat dan dapat mempertebal keimanan hamba. Bismillahirrahmanirrahim. Berikanlah berkah hari ini, ya Allah, bagi hambamu ini. Dan semoga pengajian ini akan menjadikan kebaikan bagi hamba. Ay, aku nak ngajar mencari gosip Iyus. Ngapa bak dia tebeli ka mobil iko, dia pacak bak itu kalu dia noyol. Alhamdulillah, Mak, hari ko kamu sehat, kita pacak pergi pengajian pulo. Yo, pengajian bae kita. Nak pengajian, jadi aku nak pergi, nak makai emas banyak. Jadi tu kanco-kancoku kagi, oh, lihat aku tu bilang banyak itu. Halo, Bi Nur. Halo, nak pengajian. Sika, duduk sika, kita ngerumpi. Ngerumpi ke Iyus dulu. Sudah, Bi Nur, tak usahlah ngaji, kita duduk siko bae ngerumpi, ngomong ke orang. Laju? Laju. Gosip tentang Iyus tadi. Iya. Oh, Wak Nur, Iyus tu beli mobil. Dia tu noyol kamu tu. Sesuai, lakinya tak naro gawe tu ya di rumah kan. Iyo. Oh, aku percaya yo. No, yo. Potong tu. No, yo. Halo, ibu-ibu nak ke mana? Oi, kami nak pergi ngaji. Payo dulu. Sika dulu. Sika dulu. Kenapa? Ngerumpi. Itu Iyus tu beli mobil, kamu tu. Kenapa masalahnya? Ya tak ada, kamu nak pengen beli. Oi, kamu tu, kami tak ada nak ngomong ke orang, kami nak ngaji. Ya kagi dulu, duduk dulu tegal di siko ni. Kanca kami lah lamo nunggu, kami kagi tinggalan. Payo duk, men nak milu kami ngaji. Nunggulah dulu. Daripada ngiring ke itu ngomong ke orang, mak itu ngiring ke kami ngaji. Ay, dah nak merungau ke matuh. Nak selalu ngajak ngaji, matuh ngantuk rungau. Gawe tak naro, mak nonton TV lagi. Woi, Linda, nak ke mana? Aku, ibu-ibu, nak pergi pengajian. Tak usahlah pergi ngaji, duduk siko bae. Ngerumpi. Aku kalau ditunggu orang rame, ibu-ibu pergi pengajian, tak lemak. Duduk siko bae kita, lemak mengesah ka Iyus, dia baru beli mobil. Iyo kan, Linda? Tegal bae siko. Nak gilo kamu kene. Tua-tua ngerumpi ke orang. Baik pergi pengajian. Oh, ngato ke kami gilo kau iko, kami tak ada gilo. Jadi kendak kamu siko ni ngapa? Ngajak ngerumpi kami kene. Jangan bak itu, kita baik pergi pengajian. Kau nak ngaji itu gilo. Tuh, kan kami. Kamu ike nian tak barawar ngerumpi ke orang banyak ike ni. Oh, ngato ke kami kok. Kamu ikan ni. Pergilah. Pergilah, nak ngaji kami. Ngajilah kau nak ngaji. Pergilah. Tu ngaji, aku kan. Pecah alimnyo. Yuk Pak dengan Bi Nelly, nak ke mana? Nak pengajian. Ngaji kami. Oh, siko dulu, kita ngerumpi. Dah, gaya kamu kau nak ngeruan gaya orang, kami nak ngaji, tak ada nak ngeruan gaya orang tak benar iko. Ya sudahlah, pergilah ngaji. Doi, ya kami nak ngaji nian. Kami nak ngaji. Tak ada lagi, tak ada duduk. Loh, neraka jahanam kalau ngomong ke orang ni. Neraka jahanam kalau ngomong ke orang ni. Iya, nak pengajian tu untuk orang tua-tua ni, ya, ni. Iya, tapi tua kena banyak salam, tapi ya, nyinggung aku ya, ya, tua-tua. Bukan kata ke kamu, kamu tu ketua geng. Tak ada kata ke kamu, ketua geng. Iya, kamu. Wak Nur jangan tersinggung bae. Wak Nur tidak, kita CS. Yus, nak ke mana, Yus? Ngaji. Oh, duduk siko dulu, Yus. Duduk siko, Yus. Mak, Yus. Nak ngapa? Ya, kau kalau mak ni, ya, Nek. Cek diam-diam, mobil, kau, ya. Oh, duduk dulu. Siko, siko. Siko, nak. Ni, lala, pengajian ni. Mobil, lemak kau. Wah, lagi tak separah. Mobil sorang-sorang. Benar ya, nah, itu tuh mobil kakak. Dia tuh numpang. Oh, bukan kau beli mobil. Bukan, itu mah dia lihat orang aku ada mobil. Baik. Ni beli sembahyang tu ni tak ado. Sudah ya, Nang, betul kan ni? Pergi ngaji, Pak. Ayo, ayo, ayo. Kami nyusul, Pak. Ya, payo, nak dulu, payo. Ya, kami nak dulu, ya. Ya. Iyus itu besak gaya bae, apa nyurang dipakainyo tu. Iyo, tak nyangko ni. Iyo. Kakaknya aja ke mobilnya. Apa nak oleh lari. Iyo, segalo orang pacak, Wak Nur, men mbak itu, Wak Nur. Oh, aku. Iyo, adik beradikku ado galo mobil, Wak Nur, kata. Mbak itu pacak minjam bae, mbak itu. Boleh beli nian. Assalamualaikum, Bu Hajah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pegi pengajian sikak? Duduk dulu, Bu Hajah. Payu meminta. Bu Hajah, Bu Hajah, kamu tahu informasi? Iyo, situ kakaknyo mobil tu oleh minjam. Oh, Bu Hajah, aku kiro mobil seorang. Iyo, situ tak tahu mobil kakaknyo. Ini begitu, laki nuyul. Kusangko. Aku men ado menantu lagu iyo, semahak bae, udah gayanya bae dia tu. Oh, ibu-ibu, kamu tu, eh, tak jadi galak ngomong ke orang tu. Tahu tak tu? Ngomong ke orang tu gibah. Jadi orang galak ngaji, Pak Ustaz kito galak ngaji tu, samo kito makan daging kito, daging busuk, arti gibah tu, eh. Jadi stop lah galak ngomong ke orang tu. Aku tu pacak ngomong lah, nasihati. Kalau mujur kamu kena sadar. Oh, ibu-ibu, daripado kamu ngomong ke orang, eh, lebih baik milu aku ngaji sano, pacak dapat ilmu, pacak banyak kanco di situ, eh. Heeh. Ibu, banyak gunonyo ngaji tu. Payu mami tu kita ngaji. Yo, kagi be. Tahu lah, jam berapa deh? Dulu lah kamu. Jadi kamu tak nak nian, masih nak ngerumpi siko lah. Yo, kagi nyusul be. Sudah mami tu aku nak pergi laju lah, eh. Heeh. Ibu Hajah tu pacak ngajak orang bae nak ngaji. Dia belum tentu benar. Oh iyo, eh. Iyo. Pacak nian ngomong. Ngomong geng bae, pacak geng bae, pacak segek dengan orang. Jalanian, jalanian. Jalanian jika kamu, Wak Nur, aku agam di kamu iko lah. Iyo, aku tak ndak nurut. Iyo, dak di kepala pecok. Alhamdulillah, masih diberikan Tuhan kesempatan sari kak nak pergi pengajian. Amin. Tuh, di musola tu panas tak, Doi? Cak panas juga itu, tuh. Pakai AC orang kali lemak, eh. Halo, ibu-ibu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Moga-moga lah, iya, siko ada di dalam itu sari kak. Iya, iya. Baik. Belas tahun aku kak tak ngaji ke baru sekarang gitu. Itulah, Mak, kita diberi Tuhan kesempatan tu agar kita pacak ngikuti ngaji pulo untuk selanjutnyo. Oleh Tuhanku, kendak nanti pengajian ni, kau ni apa ada bayo kopi, kue, roti, mangko lemak. Dengar tu senang hati, kenyang perut. Bicik, aku kak neman digosip orang, kalau mujur pengajian ikak ni ado orang tuo pacak nak itu dengar itu ni pengajian ikak ni. Ya, doain sabar-sabar dulu lah itu ke. Baik, itulah niat. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, mudah-mudahan baik ibu-ibu itu ni kalau ngaji, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. واتقوا الله لعلكم ترحمون. Bu Haji, yang kepala si Bu Haji, payu hidupkan AC kan, apa kena tahan lagi rasa anak kita. Oh, sayang pula, iya situ, di ujung situ, aku nak beli dia. Ya Allah, Bicik, tak sepiro yang orang tigo tadi diajak ngaji, tak nengok. Iyo, barangkali mendapat hidayah nian dia tadi, eh. Jadi biarlah dia merumpi bae-bae tu. Ya, mudah-mudahan kagek dia dapat hidayahnya, dia pegi seorang lagi. Allah, kata ya, belum-belum, lain, eh. Ngaji ke lama, makan ni kan belum keluar-luar, perut kelapar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ibu-ibu yang saya hormati, pada kesempatan yang baik ini, perkenankan saya untuk menyampaikan sebuah hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang berbunyi, "إذا مات ابن آدم انقطع انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Aku raso tak lemak di Aji tadi ni. Nah, aku raso itu loh. Iya bener ya, aku rasa tak lemak jugo. Apa kita ngintip bae? Oh, iya sih. Iya, eh, kito iko nih. Mak mano nih isi tema dia ceramah tuh, eh? Iya, cawisan tuh, eh? Oh, cawisan tuh, eh? Baik, baik, kita ngintip bae lah. Baik, ayo. Silakan. Payu, Wak Nur. Wih, idak kito. Tetaplah ngomong ke orang gitu. Kito dak lah tuo iko ni. Oh, ya, nak. Badan kito ni masih muda. Tak naruh lagi orang nak ngosip ke orang. Aku ikak lah tuo. Aku ikak harus nak sadar ngajak kamu kan. Oh, Wak Nur, tak lemak, Wak Nur. Sekali sebulan bae kita ke sano. Ayo, kamu udah masuk, jangan ngintip gitu. Harus kita masuk. Kan orang merumpi tadi. Ini saya menyampaikan dari saya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Amin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, ibu-ibu, memasuki acara yang berikutnya, yaitu sesi tanya jawab, ya. Ya, bagi siapa yang nak bertanya, kami persilakan, ya. Ustazah, aku nak tanyo, eh. Uji orang, orang ngengon tuyul tu beli mobil. Mak mano bilang, mano ni, ya? Ibu-ibu, belum tentu orang beli mobil tu ngengon tuyul. Jangan suuzan dengan orang. Saya mau bertanya, di pengajian ini sudah lama duduk di sini, sampai keteak belahik-lahik. Tapi kopi pun, makan pun tak datang. Jadi itu apa hukumnya? Kita tak tahu pada aku belum ikak. Oh, Wak Nur, kami, Wak Nur, tobat, kan nguping bae masalah ini tadi. Lagi duduk bae. Iyo, dengar ceramah bae, dulu tegar kayak gitu kan. Demikian ibu-ibu, selesai sudah acara sesi tanya jawab dan memasuki acara yang terakhir, yaitu doa penutup. Untuk doa ini akan diimami oleh ustazah kito, yaitu Ibu Hayani. Kepada ibu kami persilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Demikian ibu-ibu, dengan selesai doa tadi, maka berakhir pula pengajian kita untuk minggu ini. Dan saya selaku pembawa acara, mohon maaf atas segala kekurangan-kekurangan dan terima kasih atas segala perhatiannya. Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala saya mohon ampun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wa salamu ala taha rasulillah. Salatu wa salamu ala yasin habibillah. Salatu wa salamu ala taha rasulillah. Sholat. Minta maaf ibu-ibu, eh, galak ngerumpi ke kamu. Ya. Jangan sudah. Cukup mengurangi masalah. Ayo anakku, kita kena lah duduk nak bertobat lah, pacak nak sadar. Iyo, Wak Nur, kito tiap malam Selasa kito pengajian bae. Ayo. Iyo, kita malam Selasa pergi galo ya. Iyo, berajaan. Iyo, kita. Berseruan kita. Astagfirullah. Astagfirullahalazim. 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 Astagfirullahalazim.